सरपंच साहब, अरे उज्जैनी राखी ला, आपणे पाणी नी पड़ी रियो है, इंद्रदेव प्रसन्न कर ला। हाँ ओ सरपंच साहब, ओ घणो रुकी गयो है, ने सोयाबीन पाणी मांगी रहा है। अरे थाकी बात माने है पूरो गाम, उज्जैनी रखाओ जी तो। अरे बिल्कुल बुआ जी, आप सब बड़ा जो विचार करोगा, वसो कर लांगा। आप को तो भले काले राखी ला उज्जैनी, आप को तो भले परसों राखी ला। अरे परसों अरसों कोनी, काले रखाओ जी तो। ने मी कई का, थी ऐलान लगवाओ पूरे गाम में के सब बात मान्या थाकी। काल तो एक ही बार आपणा खेड़ा देवत नी पूजा का, ने इंद्र देवता के बारे भोग ने सब लगाणो है ने। थी तो काले रखाओ जी तो। लगाओ ऐलान, सही की रो यो। अरे फती बुआ, कई समस्या थाके? कई व्यो, सरपंच साहब घणा हारा रोकी ने पूछी रहा थी। अरे मकोड़ा, अरे समस्या कई कोनी, पाणी की समस्या है, पाणी क्या कर रही हो? उज्जैनी रखावा की री मु तो, अरे घर वारी है। मन के सरपंच या है, मेन तो के अने खूब हूँ। या ऐलान लगा गाम में। कहो बुआ जी, पाणी पड़्या ने 8 दिन तो विया ही कोनी, ने फसलां उकावा लागी। कई बात करती का, असा री उकाई री फसलां। अरे मकोड़ा, तू कदी कुड़ाड़ी जावे कि थोके मालूम पड़े? नी जावा निंदा कर जा। माय मालूम पड़ रही है। दपोरी वार में तो फसलां लटका लागी ने। अबार फूल ने करावा की टेम में अबार पाणी नी पड़े तो कदी पड़ेगा? अरे मो मालूम नी पड़े बुआ जी, तो थी जाणो, थाका सरपंच साहब जाणे। थी दोई में थाके जो बात करो, वसो विचार कर लो। ये चाल्या आपी तो आपणे वाटे। अरे मु आज हांज का ऐलान लगई दूंगा। ये काले कोई घरे सुलो नी लगावेगा। जो भी करनो है, चा पीणी है ने जो भी दाल बाटिया बनानी है, सब कुड़ा पे रहेगा काम। जो भी घरे करेगा, उना ते 1001 रुपया को दंड रहेगा। अरे उज्जैनी की बात करी रिया बुआ जी, काले उज्जैनी मत राखो। अरे काले दपोर बाद पाणी वतई रो घणो हारो नेट। थोड़ा आड़ो आड़ो मत फिर, उज्जैनी राखी रहा तो। सब देखियो मां थारो नेट, पहले ही घणो क्यो तने। पिछला 15 दिन थी तू की रो है कि काले पाणी घणो आगा, राते विजरिया वेगा, हवा के हंडे पाणी आगा, 2 इंच बारिश वेगा, खार पूर अई जाएगा। अरे बोले मती, सब देखियो थारो नेट। अरे बुआ जी, काल को दनो मन मार लो, घणी भयंकर बारिश होती रहेगी काले, घणी भयंकर। नेट वारो की रो के 100 परसेंट बारिश वेगा काले। ए बोले मती, घणो पाणी पड़ेगा, मी तो डूबांगा। जा, करा मी तो उज्जैनी काले। पाणी पड़ेगा तो वहां पाणी पड़ता में बाटिया करां, पर बाटिया वहां सेकां कुड़े। हाँ, थारे नेट पे तो माय कट विश्वास कोनी है। थारो नेट एक ही दिन हाची नी बोल रियो यो। अणके पाछे रहांगा मी तो कई नी बंचे मारे खेता में। सब सोयाबीन उकई जाएगा। अबे तो भगवान के भरोसे रेवा दे मारे। करवा दे उज्जैनी। काले पाणी पड़ जाए तो फिर मु मत कीजो के तू सही की रो तो, थारी बात मान लेता तो हऊ रहतो। हाँ, नी कहांगा। पाणी पड़ जा तो केवा आवा घरे मी, के घरे पाणी पड़ गयो घरे, हैं? ये तो खुशी की बात रहेगा, यही कहांगा तो कई। अरे कुड़े रांगा ना, आला रांगा ना, छतरी की छाया में बाटिया करांगा, मौज करी ने आवांगा। अरे घणो भयंकर चक्रवात क्लाइमेट बन रियो है काल के भले। खाली काल को दनो वाट नाल लो, मारी बात मान लो। ने परसों कर लीजो उज्जैनी। काल थोड़ा तू यां थी जई रो के घर में ते हंजाई लऊं। कड़ा हंजाई तने माथो कुटी लागू मु। मारी उज्जैनी के आड़ो आड़ो फर रियो तू। थारो नेट देखियो माने सब। ज्यादा बोले मती। अरे लिपण, काले आपी उज्जैनी राखी ला, ने पाणी आई जा तो खुशी की बात है कि चलो, देवता पूज्या ने पाणी पड़ियो। कई बात कोनी, पाणी पड़ेगा तो उज्जैनी राखा काले, देवता तो पूजना है। ठीक है दर्शको, अरे मी तो काले उज्जैनी राखी रहा, थी भी राखो। देवता पूजा तो खार पूर आगा अबे। और हाँ, आप कमेंट करने बताओ, आपके उज्जैनी कदी है के वईगी?